Hi viewer rao joto no phaing kha. Miya saroi yo je ang nrao no update rimo, chini North East ni broi no brutally bekhe brang bacha khe bu torture khe mi himo. Himba abo chini North East ni ya ha confirm khe ha, khe yag ha, confirm khe brang ong ha, Bangladesh ni. Bangladesh ni akhe abo broi je buyog nai aro video bekhe brang abo ma je phone do nrao sikhna abo bung khe bo brang joto broi pho, tla pho abo brouh pa. Baki Bangladesh ni. Akhe je aro video bsing broi keha nangkhruh tongnai bini photo le riak ya, akhe je abo mai nai victim video tongnai bung pho brang pa se Bangladesh ni. Akhe broi je ni phone thou, Bangladesh ni phone thou, Pakistan ni phone keha broi se. Are bini saka bekhe torture khe abo kla rao no, abo kla khrouh broi akhe broi no, brao no kraoh punishment riak nai nangnai. Akhe taoh 6:22 akhe bacha ye miya saroi dai di thutha mi video banai mai ya ni taoh o. Akhe bacha ye nrao no bo right update boi no, khobor boi no siri ni hing ye ang taoh video banai mi se. Aro mi khakchangha nrao joto no khobor boi no sikhna hing ye asa ou. Hambai. Taoh o ang video edit khe tong pho aini thing yo notification phai kha, YouTube thing yo, congrats your channel just hit its first 100 subscriber hing ye. Aro mi joto no khakchangha nrao bodei khe support khe tongmo ni baoh ye. Akhe joto phai kaham chini family yo. Akhe nrao no miya ang 90, chini channel 95 subscriber tong, nrao no sao 100 khe ri di hing ye. Akhe nrao khe ri ha 114, aro mi joto no khakchangha. Akhe chung family khe tonglai na, ang saroi yo nrao no WhatsApp group pho description o link o ri nai. Akhe nrao pal chung joto krunglai tongnai bo ye ang WhatsApp group khulo nai, akhe nrao join khe di. Akhe bsa no update saroi yo ang nrao no update ri nai. Miya saroi yo bangma comment tong, sorry, keha comment tong, video bara ha, taoh lau ri